Yini-asn Yasuɛ: Lḥaqq ayad, lḥaqq a rad-awn-inix, yan ifln imi n-tzribt iɣli s-wulli zɣ-mani yaḍni, imikr a-iga, ig amxxar. Imma walli ikcmn zɣ-imi n-tzribt iga amksa n-wulli. Nttan a-mi irẓm ubwwab, d-wawal-ns as-a-sflidnt wulli. Ar-n-yaqra s-tiliganin tins, kraygatt yat s-ism-ns. Ar tnt-d-issufuɣ s-brra. Iɣ tnt-d-issufɣ ira iftu izwur-asnt. Ḍfurnt-t wulli-ns acku ukznt awal-ns. Rad rwlnt zɣ-yan igan aɣrib, ur rad t-ḍfurnt acku ur rad issannt awal n-iɣribn. Yasuɛ yut-asn lmɛna-yad, imma ntni ur ssinn ma irad asn-t-srs-iml. Izayd Yasuɛ yini-asn: Lḥaqq ayd-awn-ttinix, nkkin a-igan imi lli zɣ-a-kccmnt wulli. Kullu willi d-uckanin ɣayd izrin, imakarn d-imxxarn ad-gan, ur srsn-sfldnt wulli. Imma nkki gix imi, yan zɣ-gigi ikcmn ira injm, ar ittffuɣ ar ikccm ar ittafa ma-ɣ a-iffrd. Ɣakud nna d-yucka umxxar, ur a-ittiri abla a-yakr inɣ ihlk. Imma nkki uckix-d ad-awn-tili tudrt, tili-awn tudrt ikmmln. Nkkin a-igan amksa ifulkin. Amksa ifulkin a-ittmtatn f-wulli. Han imkiri ur igi zund amksa, acku urd tins ad-gant wulli. Iɣ-n iẓra uccn ifta-d, ira ifl ulli irwl, yamẓ-tnt uccn ifts-tnt. Ira irwl acku imkiri ka iga, ur as-illi yat ɣ-ulli. Imma nkki gix amksa ifulkin, ssnɣ tinu, ula tinu ssnnt-iyi. Ɣmklli iyi-issn Rbbi baba, issanɣ-t nkki. Rad fkx ixf-inu i-lmut f-ssibt n-wulli. Dari wulli yaḍni, ur ad-ittmununt ɣ-zribt-ad. Iqqan-iyi-d ad-tnt-d-smunx ula ntnti. Rad sfldnt s-wawal-inu, tili yat-tuwrut yili yan umksa. Ha-yi ɛzzax dar baba, acku rad fkx ixf-inu i-lmut bac ad-d-nkrx s-tudrt ljdid. Ur illi ma rad iyi-ikksn tudrt-inu, walaynni ra-stt-fkx nkki. Ẓḍarx a-stt-fkx, iẓḍarx a-stt-amẓx dax. Ɣmkad as-iyi-yuṣṣa baba. Ar sflidnt ulli-inu s-wawal-inu, ssnɣ-tnt ar iyi-tḍfurnt. Ar asnt-akkax tudrt idumn, ur ra sar tthlknt. Ur rad iyi-tnt-ikks yan zɣ-ufus-inu. Baba lli iyi-tnt-ifkan yugr kullu ma illan, ur iẓḍar yan ad-tnt-ikks zɣ-ufus n-baba. Nkki d-baba yan a-nga.